जी नमस्कार। अंतरा दी डोगरी पाठशाला च तुंʼदा सारें दा मता-मता स्वागत ऐ। दोस्तो, जिʼयां के अस जानने न, सैर-सपाटा माह्नू दी इक प्रमुख वृत्ति ऐ। आदि काल थमां माह्नू नमें-नमें थाह्रें दी तपाशा च ऐ ते इस्सै कारण दुनिया दे इक सिरे कोला लेइयै दूए सिरे तक उसने सारियां जगहां तुप्पी कड्ढियां। हून ओह्दी नजर धरती थमां बी अग्गें होर ग्रैहें उप्पर पुज्जी गेदी ऐ। सैर-सपाटा कदें ओह् धार्मिक वृत्ति कन्नै करदा ऐ ते कदें इʼयां गै घूमने-फिरने लेई, अपने मन दी तृप्ति लेई करदा ऐ। धार्मिक उद्देश्य कन्नै सैर-सपाटा करने आह्ले गी जातरू आखदे न ते मनोरंजन लेई फिरने-टुरने आह्ले गी सैलानी आखदे न। कुदरत ने इस धरती दे हर थाह्र गी इक बड़ा गै खूबसूरत तरीके कन्नै शंगार कीते दा ऐ। मनुक्ख सैर करियै अपने मन दी तृप्ति करदा ऐ ते उसी बड़ा गै सुख बझोंदा ऐ। डुग्गर प्रदेश बिच पर्यटन दे केई थाह्र न, जिंʼदे च भामां केई पर्यटन दे नक्शे उप्पर नेईं बी हैन, बा पर्यटकें दी ओह् पैह्ली पसंद न। अस गल्ल करने जा दे आं डुग्गर दे पर्यटन स्थलें दी। ते आओ पैह्लें गल्ल करचै डुग्गर प्रदेश बिच जेह्ड़े धार्मिक द्रिश्टी कन्नै घूमने-फिरने दे थाह्र न, पवित्र थाह्र न, उंʼदी। श्री माता वैष्णो देवी, बुड्ढे अमरनाथ, अमरनाथ, शिवखोड़ी, शादरा शरीफ, गुरुद्वारा नंगाली साहब आदि प्रमुख स्थान न। जित्थूं तगर इस लाके दे पर्यटन थाह्रें दा सरबंध ऐ, उंʼदे च मानसर, सरूईसर, पत्नीटाप, सनासर आदि प्रमुख न। मानसर, डुग्गर दे पर्यटन स्थलें च मानसर झीलै दा चेचा इक अपना मुकाम ऐ। एह् झील जम्मू शैह्रा थमां कोई 60 किलोमीटर दूर मानसर थाह्रै च ऐ। इसदे चार-चफेरै लौह्कियां-लौह्कियां प्हाड़ियां न। शैह्रै दी रौनकें कशा दूर एह् सुंदर ते शांत झील हर कुसै दा मन मोही लैंदी ऐ। कुतै सैल्ले-सैल्ले घाऽ लग्गे दे दब्बड़ू न, फुल्ल-पत्तियां लग्गी दियां ते कुतै लबालब करदी झील ऐ, जेह्दे बिच मछलियां, कछुए ते केई जीव-जंतु पानी आह्ले रौंह्दे न। सैलानियें दे रौह्ने आस्तै इत्थै केई किस्म दे रौह्ने दे प्रबंध बी गौरमैंट ने कीते दे न। गैस्ट हाउस बी ऐ इत्थै ते इक इत्थै सैंचुरी बनाई गेदी ऐ, जिस च पाढ़ा, पिंजर आदि जंगली जानवर ते मोर, चकोर आदि पक्खरू रक्खे दे न। मानसर केई लोकें दा देवस्थान बी ऐ, पर सैर-सपाटे दी द्रिश्टी कन्नै एह् थाह्र बड़ा। मानसर थमां 8 किलोमीटर दी दूरी उप्पर पौंदी ऐ सरूईसर झील। बड़ी गै खूबसूरत ऐ। एह्दे बिच्चै-बिच्च इक निक्का-हारा टापू जेहा ऐ, जेह्ड़ा कि अपनी अलग गै मनोरम दशा बिखेरदा ऐ। इस टापू उप्पर केई किस्म दे बूह्टे लग्गे दे न, जेह्ड़े कि झील दे शलापे गी केई गुणा ज्यादा करदे न। जम्मू थमां एह् झील 42 किलोमीटर दूर ऐ। हून गल्ल करचै अस पत्नीटाप दी। बड़ियां ठंडियां ब्हावां, चीड़ें-देआरें दे उच्चे-उच्चे बूह्टे ते बड़ी गै खूबसूरत मनोरम जगह ऐ। केई सैलानी, केई जातरू इत्थै पूरे हिंदुस्तान थमां आंदे न इस थाह्र गी दिक्खने गी। एह् जम्मू थमां 110 किलोमीटर दूर बस्से दा कुदरती शलैपे कन्नै मालामाल थाह्र ऐ ते सैलानियें दी पैह्ली पसंद ऐ। सोहे दी ब्हारा इत्थूं दे दब्बड़ें दी सैलतन ते रुक्खें-बूह्टें दी रौंस हर कुसै दे मनै च बस्सी जंदी ऐ ते स्यालै च चिट्टे-चिट्टे फाहें आह्ला लेखा पौंदी बर्फू दे नजारा दर्शकें दे मन गी भमेरी ओड़दा ऐ। सनासर दी गल्ल करचै, जम्मू सूबे च पर्यटन दी द्रिश्टी कन्नै सनासर सभनें थमां सुंदर ते सन्हाकड़ा थाह्र ऐ। इसगी जम्मू दा गुलमर्ग बी आखेआ जंदा ऐ। एह् जम्मू कशा दा कोई 130 किलोमीटर दूर बटोती थमां उबड़ा ते पत्नीटाप दी चोटी थमां किश थल्ले आह्ली बक्खी पौंदा ऐ। सनासर दा एह् मनमोह्ना ऐसा थाह्र ऐ जित्थै इक झील बी ऐ, जेह्दा नांऽ सनासर ऐ और उस्सै झील दी बजह कन्नै इस थाह्रै दा नांऽ बी सनासर रक्खेआ गेदा ऐ। सोहे दी रुत्तै च दूरा-दूरा दा सैलानी इत्थै औंदे न ते इस जगह दी ठंडी-ठंडी ब्हाऽ लैंदे न ते एह्दे शलैपे दा पूरा नंद लैंदे न। सनासर दे कोल गै नत्था टाप नांऽ दा थाह्र बी खास पर्यटन स्थल ऐ। एह् थाह्र पत्नीटाप कशा बी उबड़ा ऐ, जेह्ड़ा कुदरत दे नरोए शलैपे ते अमृत तुल्ल स्वच्छ पौने करी सैलानियें गी अपनी बक्खी आकर्शित करदा ऐ। इंʼदे अलावा डुग्गर च केई होर पर्यटन स्थल बी हैन, जिंʼदे च मानतलाई, बटोत, कुद्द ते झज्जर कोटली बगैरा चेचे न। दोस्तो, डुग्गर दी खूबसूरती दा ते डुग्गर दे नजारें दा कोई मकाबला निं ऐ। ते अज्ज में अपनी पाठशाला दे माध्यम कन्नै तुसें सारें गी निमंत्रण देगी कि जिसलै बी हालात ठीक होंदे न, आओ, साढ़ा डुग्गर प्रदेश दिक्खो, इत्थै रʼवो, इत्थें दा खान-पान, इत्थें दा पहनावा, इत्थें दे लोक गीत सुनो, इत्थें दे डांस दिक्खो ते वाकई तुसें मसूस होग कि डुग्गर प्रदेश डुग्गर प्रदेश ऐ, उसदा कोई मुकाबला नेईं, कोई रीस नेईं। आखर ओह् डुग्गर प्रदेश ऐ। इसदे कन्नै गै में इजाजत चाह्गी। तुंʼदा सारें दा मता-मता धन्नवाद। अगले हफ्ते में होर कोई जानकारी लेइयै आगी। उसलै तक मिगी इजाजत देओ। शुक्रिया।